Salutu à voi tutti! Oh, chì piacè di ritruvacci quì! Ah, beatu Sarucheddu! Oh, beatu Sarucheddu! U canistrò, teni! Micca u canistrò, u canistrò! A mamma passa ogni cacanoccia, sai, in tutta a china mi passa. Oh, t'avete i zini stamani? Oh, ci n'hè più. Un pochino ci n'hè più, eh. È ci n'hè chì t'hà i zini in da stacca, è po ùn l'avete mancu più. Dice, ça, votre déambulateur, pas bien, perchè t'hà una gamba, mi dicu, allez, allez, après, les voisins, allora. Bonghjornu. Bonghjornu, bonghjornu. Senti bè? Iè. Cumu andemu? Iè, và bè. Eh? Ci fà andà, ah, iè, ah, semilecchi. Semilecchi da vita. Sentite, l'analisi sò beni, eh? Ùn aghju micca colesterolo. Bastardu, ti bastardu, eh? È l'avete una vulcata. Dui capi, chì t'ani i cervelli bianchi. Chì t'ani dui capi, t'ani mancu u cervellu. Andiamu à vede a dentista. Tutti a musica. Ah, c'est Rolling Stone. Puoi mettere la musica di Rolling Stone? Ah, via, via. Via, Alessandra. Così. Allez. Cusì, cusì. Ah, dopu mi si face. Allez. Oui, non, un ballon. Le ballon. Perchè vidite i balocchi. Vidite i balocchi. Adesso, ma allora, a medicina, siamo da vedere. Buongiorno. Allora, c'è un po'. È chì no aghju da passà i brutti in faccia, tù a faccia nera. È chì no aghju da mettà a lingua, chì diavulu, allora, figlioli, bona ghjurnata, eh. Ma hè bruttu, micca, lavallu, eh. Allora, figlioli. Vabbè. Ah, caro mio. Oh mio Pasquale, anu strappiatu i San Francescu. Chì mi ci site quì, eh? Mi site quì. Sò bè, dite, bè. Ti piace di voi? Allora, Leo, è tù? Sì bè, tù? Sì. Allora, chì mi conti? Allora, subito, dammi dui, trè citrò. Perchè a matina mi facciu vitamina, sai? Allez. Voilà. Racconta. Racconta. Cos'hè? Oh no, Madonna! Ma vi piace, mi dite qui, no? Qui parlo la prima volta, mi. Ah, iè, iè, iè. Quessu allora hè l'usu nustrale, eh. Ah, mi piace, eh. Vediamo, à prestu, eh. Veni, Alessandra. Oh, di cuntentu. È cumu ùn mi piace? A noi di noi. A più bona patizzaria d'Aiacciu. Ah, ghjà. È cumu ùn... Nò. È fà bè. A saluta. È a saluta. Quandu mangju un biscottu di pantalà, mi si crede in paradisu. Oh, ti ringraziu, mi si crede, tant'è, ma... À prestu, eh, à mezzoghjornu. À a prossima. À a prossima. Allez, à prestu. È sicuru chì mangju eiu. Allora, cumu andemu, nipote? È quì si manghja bè? Quì si manghja bè. Sti ghjorni manghju spaghetti, eh? Alessandra, questa quì à mè mi và bè. Ci hè à pruvalla, eh? Eh, là. Nò, dimmi col testeur, ci hè à piglià i testeur. Chì hè u testeur? Chì hè u testeur? Mi preti di passà u cappellu chì t'arreta à voi, per piacè, quand'andate à pruvà? Eccu, falli bè. Cumu vulia, o Ghjuvanò? Era cusì bella à tè. Ci sarà Vannina? Ah. Vannina! M'hai purtatu a cara! Iè, iè, t'aghju purtatu! Cumprate a cara nustrale, cara di Viteddu, pruduzzione Rubini, da u pianu à u piattu, eccu, ci rivu in casa! Tù sai, ùn ci hè micca, tù sai. Nò, nò, ci... Ma tanti saluti à tù sai, à tutti, eh. Allez, mi site da più, eh. È a sa quì ci venia quandu ci era a camisgia, eh. Pigliava u puveru, eiu, sai. Cumu sò, figlioli? Và bè. Tuttu u mondu và bè? Tanti saluti, eh. Sò 50. Hà pinsatu in chì anziani, eh? Quandu scuntrali, eh, i tinti. Allora, cumu andemu? Site bè? Eh? Allora, cumu andemu? Impurtante, facci piacè, eh? Ma avà ci hè da fà cù l'eletta, Alessandra. Ci hè l'eletta? È quì mi dà, mi si teceni di bonbon, manetta. Oh, Madonna. Ùn facciu micca magnà. Oh, ti dicu, avà, t'hà un Haribo in bocca, un pezzu di prisuttu in l'altra manu, eh. Chì magna avà? Un pezzu di prisuttu! Oh, va! Ah, ti. Sciaccati un Haribo è dopu si magna u prisuttu! Dì nò! Ah, i dui, eh? Nò, allora, sciacca magnà, eiu ùn ne possu più, eh! Cumu sè, a me cocotta? Cumu sè, manetta, eh? Ripetemi un pacchettu di canistrini, per piacè. Ùn ne pò più, ùn ne pò più, basta. Oh, lasciala stà, tè. Ripeti questi. Quindi ti la fà? Quindi ti la fà dal prezzu, ah, sì. Fà un grossu pacchettu, sì. Ah, sì, nò, allez, basta, ti metti i pacchetti, metti quì, allez. Ma chì ti dici? Metti questi, allez, va, allez, va, allez, va, mangià, allez. Allez, vai, avanza, allez, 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 allez. Zia Margarita, cunnisci? Eh, l'avete vistu, eh? Cumu nò, eh? Aspetta, adesso mi piace, mi face piacè. Eranu i tempi, eh? Tempi d'una volta quessi. Veni, vi facciu un picculu piacè, poi t'accunuscu, pà u vostru Natale. Viditemi a mia amica, lei la ma lassa fà, allez. Allez, allez, viditemi, allez, Luca, allez, ti veni la ma lassa fà. Dinè, quessu hè pà Natale. Quessu hè pà voi. Un rigalu di Natale. Eccu, per voi. Oh, merci. Cù piacè, eh? Tenez. Per voi. Eccu. Rigalu. Tenez, monsieur. Joseph, Joseph, oh, Joseph, pizza. È bè, n'hai fattu un'opera, a società, eh? È sta intrata tutta ripigliata a tua vittura. Mamma mia, basta, basta. Bonghjornu. Allez, avanti, ciao. Nittu, nittu. Poi, ùn ne capisce niente. Noi ne abbiamo un... Ah, allora. Chì tù vai? Ah, sà, mamma, ti ne facciu anciulate, ti ricordi? Eh? Anciulate cum'è a facia mamma, ùn ci n'era nimu chì face un canutu di lu corpu. O Luisè, cumu sè, zitè? Mi facciu un picculu ghjiru in Aiacciu, eh? Hà da cumprà u pane. È cosa voli cum'è pane? A sà, quandu veni quì ci hè a tinta di a mamma Anna è u tintu di Ninu, eh? Era Aiacciu d'una volta, tandu. Nò, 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 Leletta, nò, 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 nò. Ah, c'est pour la vie, c'est pour la vie. Ma nò, sò sempre in traccia di magnà quissi quì, aiò. Ma guarda, mi vuole una granoccia. Nò, taglia Leletta cum'è granoccia. Mì, ti mì dopu, mi pulpita, aspetta. Ma perchè mi lascia cascà? Aiò, mi vole, aiò. Eh, ma ti mì dopu, aiò, aiò, cusì. Allez. È ti mì taxi, aiò, eh. Iè, madame. Oh, cumu sè, Vitulè? Allora, va bè, u prisuttu, viaghja bè. Oh, aspetta, aspetta, devi apre u prisuttu, cusì. Uh, cusì bonu stu prisuttu. U gustaghju. Po, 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 po. Allora si chjama u gustaghju, ma hà un gustu paisanu, cù u gustu. Ah, chì sè bellu. Sì, bè. Ah, chì piacè, chì piacè di vedeti, o allora, induve cusì? Eh, sì, bè. Allora, andemu à cumprà u pani. Oh, sì, bè. Va bè, eh? Ah, ùn ci vole à mette à u compostu. U pani cusì mi sentu bè ricivutu, eh, allora, passemu à a salute di tutti. Allez, à a salute. È po viva a nostra lingua, eh. Ci sò impegnata in u creuset. Ah, iè, mì, mi ci sò, mì. Oh, monsieur Costa, cum'andemu di u tempu? Senti bè, eh? Oh, s'è mi fate u paese, aghju dettu una cazzarola in cuvetta, l'avete sempre. Ùn ci ne sia più. Oh, Madonna, u tempu, è finita u tempu, una verta filava, allora. Allora, quantu costa st'affare? 36,80. Ah, eh, sì. Monsieur Costa, costa quì, mì. È ci fate micca un picculu prezzu cum'è facia u tintu di Mugninu, nò? Ah, fai un 35, eh. Ah, 35, eh, sì. Ci hè senza un prezzu. Eiu ùn sò micca... Ma monsieur Costa, tantu ti facciu un caffè, eccu, ti ringraziu, monsieur Costa. Aghju da piglià un caffè, pensate à voi. Ah, iè. Un caffè, eh. Eiu u facciu sempre cù a calzetta u caffè, o megliu cusì, eh. T'hà più gustu. T'hà più gustu cù a calzetta. Ah, poi dinò, monsieur Costa, mi dite... Allora, monsieur Costa, ti saluta a vostra moglia, eh? Allora, è a me figliola chì veni suvente, eiu ùn possu micca parlà sempre di u paese, eh? È a me figliola chì veni... L'altra volta Daniele m'hà fattu una pignata, eiu, sè tù, eh, a cocotte-minute, ma sè tù, eh, stappa tù, stappa, ti dicu, mi ci vole sempre avanti. À prestu, Daniele. Allez, bona ghjurnata. Ancu à voi, eh. Allez. Cumu sè, u José di noi? Hè stata crisciuta in u borgu, era di noi. Oh, ciò chì, oh, mi piace stu magazzinu. Hè bellu stu magazzinu, hè bellu. Di rose si trova di tuttu, mì. Bella roba, mì. Videte, bella roba, mì. À bon pattu. A roba bon pattu, di qualità, soprattuttu, hè vera, o Rosa? Ùn vecu quasi più nudda, sò verghja, mì. Ùn ti dicu micca, mì. Hè vera, da quì, iè. Ma da quì ùn ti vecu più. Allora, t'hai da cambià i spicci. Eh, forse. O Rosa, à prestu, tutti i casi. Allez, José, t'hai da salutà à mamma, t'hai capitu? Eh, mì, mì. Marinella! Quellu si... Vedete, sta cù quellu, eh? Ùn ci hè... Sta cù quellu. Fate chì ci stia sempre a salute, eh? Anderemu à a messa dumenica? Iè. Vedi, u figliulinu, u Paulu Battista, u cugnatu Sartori, perchè quì c'era u Sartori in i tempi, eh? U tintu di Ghjuacchinu s'hè fattu l'ultimu pantalò quì, eh? Va bè. Oh, tintu Ghjuacchinu. Hà cuntinuatu u so cummerciu. Più vicciata. Eh, ma sè tù sè sempre in campu, mì. Allez, à prestu, figliulè, allez, tanti saluti in casa, eh. Ah, nò. Oh, ma eiu cosa... Chì emu da fà appena, in Aiacciu. Cumu avete fattu à fà u paese quì, tù? Ah. Fasgianu! Oh, figliulè, guarda chì... Oh, u me figliulè, mì. Ti rispondi, uè. Mì, ciò, ci hè Carlucciu, uè. Cusì belli chì li sò. Cusì belli, uè, i nostri amichi aiaccini, uè. Cagani, mì. Po, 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 po. Eh, perchè tù caghi micca, eh, bè. Cum'è un monte chjusu. Un monte chjusu. Iè, mì, avà, avà, ci avete à Marilì. Oh, dai, a Marilì. L'hai dettu, mì, s'affranca una volta. Ci avete à Marilì. Oh, eh. Di bona. Ci hè sempre u stintu corsu, eh? Ma tù ci fai un... Vi ni mettu dui, trè. Cusì vi manghjate à me salute. Chì hè chì sò questi? Eh, i banani, ti piacenu micca i banani, nò? I banani ti manghji tù, sò micca una scimia, eh, a mia, eh, lu tè. Cum'andemu? Ah, oui, oui, merci, au È ti dà, ùn poi mancu più manghjà, ora chì veni manghjà. Ma nè, ti vedi, ma nè, ti vedi, eh? Scusate, scusate, abbasta, abbasta. Scusate, ancu stà un patata appena. Sai, andemu à vede à Lucia, eiu, eh. Ah, ma ti vecu, ti vedi, Isacca? Cumu và? Ah, tutti più soli. Nò, tutti più soli, sai, tutti più soli. Eh, a ghjente sò tutti più soli, anu persu u surrisu. Oh, mi guarda, t'hà... All'epica, uè, quessu hè u Palazzu di u Mocu, uè, quessu hè u Palazzu di u Mocu. Allora, ghjustu, sò statu quì à u 13, uè, ero quì. Uè, à l'ultimu pianu quì, uè. Aghju passatu a me ghjuventù quì, à u 13, uè, u purtone di u 13, quì. Quì ci hè u Pughjolu, uè, ghjuvanottu, à u Palazzu di u Pughjolu, eh. 33 di a Scagliola. Tricche tracche semu fora. Tempi, tempi d'una volta. È a ghinghetta, a ghinghetta. Ma quì a ghinghetta ghjucavamu à a china quandu eramu ghjovani. Siete sicuro? Iè, iè. E siete nato quando? Oh, sò natu quandu? Sò natu in 27, mi cunnosci, aiò. Sò natu in Santa Margherita. Ma non mi ricordo più io. Eh, ma hè nurmale, facciu un protocollu. Ah, iè, facciu un protocollu à fà. Allora, chì sai? Iè, iè, appena. Mi spazighjate, mi cacciate un pocu da città. Eh, mi zitè, mi poi fighjulà a mia analisi, cumu sò? Iè, iè, ùn ci hè nunda. Cumu ùn ci hè nunda? A diabete, a diabete. Nò, nò, tuttu và bè. Quandu ùn devu magnà un pocu, eh, a diabete. U colesterolo. Tuttu và bè. Tuttu và bè, hè vera. Allora vi ringraziu, eh. Aghju cambiatu i me spichjetti, mi truvate bè cusì? Iè, iè, benissimu. È cumu nò, aspetta. Ah, aghju avutu u muru quì, nò? Ah, puru fattu casu, eh. Hè cascata. Hè cascata. Hè andata à fà magnà i ghjallini, hè cascata. Iè. Ah. Cumu scaseti micca, aiò? Cumu facciu, ghjuvanottu, sò micca cuntu? Ah, eiu cumu sò di micca quì? Ùn ci hè mancu più rispettu pà i... Padre, cumu sì? Oh, ma u diputatu, padre, allora, cumu andemu? Ça va? Sì bè? Eh, i zitelli, Angela, Adrienne, tutti quì. Eh, allora, ricurdemu in cultu, eiu mi facciu piacè. Ah, iè, cumu nò. À prestu, eh. Allez, cumu, a salute, và bè. Bò, cusì, fallu andà, Andrè, capì? Basgiami a famiglia, allez. Ùn aghju micca ritiratu, scusa, devu andà. Ùn possu micca entre, nò? Ùn possu micca pruvà di entre. Ùn aghju micca ritiratu, quandu t'aghju pruvatu appena a machina, sapete chì ci face cusì, ùn possu micca. Ùn pudete micca ghjucà à blackjack, blackjack, ùn pudete micca. È pò fà un blackjack. Invece, ùn avete più rispettu pà i vechji, eh? Oh, bè, allora, ora, sè di vechji, sè di vechji, ora, sè di vechji. O Zezè, t'aghju invitatu à magnà oghje, parchì tù, à chì ne parè, mi dì Pasqualò. T'hà da marità o nò cù Pasqualò? Nò, nò, nò. O Zezè, cuminci micca, eh? Oh. Allez, và bè, sè tù ti mariti più, ti pigli tutti in vita, và. Eh, allez. Dammi, magna tranquilla, và, basta. Toma chì t'hà cù Pasqualò. Sè bè. È nò? Iè, sè bè o nò? Mi lasci appena tranquilla, và. Magari. Oh. Mi faci un musu. Nò, ti facciu micca un musu, ma un pezzu chè à magnà. À magnà, à magnà. Ma Pasqualò, allora, t'aghju da dumandà ti calcosa. Ci hè calcosa chì mi matriculeghja dipoi tant'anni. Eh, ma dì. Tintu di babbu è tuttu à a monu. Mi dicia, mi cuntava sempre chì à tè t'ani truvatu zitella annantu à u San Carlu, sarà vera? Nò, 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 eh, nò, eh, figlioli mei, eiu nò. È sè stata sola zitella, biondi, croci, turchini, l'altri sò tutti capineri, eh. Eh, ma nò, ma eiu sò scimizza, sò scimizza, eh? Sò scimizza. Sì, cù a voscia, tù, nò? Ma nò, oh, oh, ma... Cumu? Induve andeti? Metti un pocu in Aiacciu, Aiacciu, Aiacciu. Ok, ok. Nò, micca in Aiacciu, à a gara, bò. Ok, ok. È ok, un contu, contu di sè, pusatemi in Aiacciu, eh, và bè. Allez, andeti, allez, eh, andeti chì, andeti à a gara, mi dite. Oh, porca, ci sò... Invitu, invitu cù Pasqualò, aspetta, Pasqualò, deve stà zitta. Ci sò i metri, o mò. Aspetta. Oh, Pasqualò! Oh, Madonna! Oh, Madonna, Pasqualò, aspetta! Oh, ma cumu traversi tù? Oh, ma, Pasqualò, fammi chì t'arresti, dai, dai, avanti, Pasqualò! Guarda, guarda, avanti, Pasqualò! Passa prima, Pasqualò! Allez, addio, allez! Bonghjornu! Bonghjornu! Tuttu và bè? Tuttu và bè! Passi dietru appena, passi strada, eh? Passi prò a dumenica, eh? Passati belli festi, vera, eh? Merci. À prestu, figlioli, allez, à prestu. Dui simu soli, eh? Cù e surelle. Grazie chì voi site quì. Veramente, ùn ci hè più nienti. Eiu mi ricordu l'attentu à Paulina Pappa. Paulina, quì. Quandu andava eiu, ah, quì. Ghjuvanetta, sò ghjunta à e cose, u sapessi. Séraphin chì hè mortu l'altru ghjornu. Oh, tè, chì tù riposi in pace. Voilà. Unu chì parla sempre corsu, è allora, eh, a nostra lingua. Nò, Mimina stà quì, Mimina stava quì, eh. Quì, à u terzu pianu. Eccu. È eiu stò quì, sempre. Sempre. Bon, figlioli, bona ghjurnata. Allez, à voi di novu, eh. Allez, bonne nuit. I nostri aiaccini, Ah, Beatu Santissemu, u tinti di Ghjuacchì, capiscu, è vinimu sempre quì, u 2 di ghjugnu, quandu ci hè a festa di Santissemu. Aiò, andemu. Bonghjornu! È voi, comu site? Ci avete di bellu, allora, perchè simu vesta, ella. Ci avete da soltantu, simu vesta cù chì? Ah, quindi sò. Ghjennina. Ghjennina, uè. È glu glu, è glu glu, è 71. Ah, corcia. 71. Ma va bè, micca più chè 71. Nò, ma vi spiegu, ùn ghjucate micca à a vostra vita, d'accord. Ah, quantu chì. È ùn ghjocu, ma ora, semu quì pà fà a night, eh. Mi dà a pizza, mi dà a pizza, mì. Oh, Lelletta, Lelletta. 10. 10. Lelletta, basta chì l'avia passata una pizza, ùn mi dà più nienti. Andà à fà i corsi à l'HLM. Tù hai da andà à l'HLM? Aghju da andà à vestimi à l'HLM. A prima volta chì andemu à l'altru nomu, tamantu magari semu l'altru nomu, ùn ci hè. Una cità, eh. Magneti, magneti, buon appetito à voi, eh. Magneti bè, magneti. Magneti bè. È ti la manghji? Ah, hè bonu chì ti manghji. Sta puru, sta puru. Ah, sta puru. Bonghjornu, chì bellu chì hè, oh. Bonghjornu. Bonghjornu. Avanti, magazinu. A Calzedonia, Calzedonia. Calzedonia, nò, ùn fate Calzedonia. Calzedonia, Calzedonia. Tamantu. Ah! Nò, ci facenu un manège. Madonna. Mì, ma carità. Tamantu, tamantu magazinu. Oh, oh, ùn l'aghju mai vistu st'affare. Ùn l'aghju mai vistu st'affare. Vedi i Champs-Élysées, eh. Ùn sà quantu t'adori. Infine, infine. Oh, Pipì. Dicemu, veni, amicu, per riparlà per tè. Sì, mi piace. Cum'andà à Babbu Natale? I castagni, questi mi piacenu. À tè ti piacenu questi? Ah, i castagni. Metti, chì tù metti un paru di stivali di... Senti, vè, Ghjuvanò, attenti bè, eh. Sò spiattatu, t'aghju mancu à calarli eiu. Ma ùn vogliu calarli eiu. Oh, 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 oh. Ma tè, amicu, ciò chì ti piace? Questi, mì, Babbu Natale. Nò. À tè ti ci vole quessu quì, uè. Je ne suis pas un cadeau. Ah, quì hè per tè. Ah, chì voli chì ti dici? Ci aghju da dumandà s'è tù ci sì à a to taglia, mì. Bonasera, ci metti a carta à zero. Bonasera. Ùn risponde micca, va, scì, nò? Ah, nò. Bè. Ùn dicu chì sia. Bè. Chì sò? Ùn hè micca leva, chì sà quì. Dì quandu chì si vene à pè i soldi, si dice ringraziu, bonasera. Ùn dicu chì cosa. Basta. Ti porta, poi, ma, infatti, quì veni in quattru à mandà in Frequenza Nostra, eh. Ah, ma... Chissà chì ùn ci sò micca. Ùn ci sò micca, ah, t'anu fretta, sapete, i ghjovani, dicenu i vechji, i vechji semu sempre in campu. Ci preoccupate. È cumu nò, mì, vedi, mì. Aghju tuttu, mì. Sò cuperta, t'aghju da amà, u sottu è tuttu, mì. Senti bè, eh? Bon, m'hà fattu piacè, eh. Teniti voi, eh? Allez, bonasera. Allez, bonasera. Cusì. Eh bè, basta. Ma quì. Forse, vuoi capire un caffè, vengo, eh? Dammi un caffè, cù u caffè cacciu male, mettu u pè. Frequenza Nostra. Simu quì in u studiu, o Ghjuvan Petru, allora. Ci simu? Allez. Ci simu? Simu, simu, simu. Ma ùn ci hè un'emissione, allez. Allez, ci hè una da cumincià. Allez. Tagliu u mè! Tagliu u mè! Come t'hà dettu? Tagliu u mè! Tagliu u mè! Oh là là. Fammi u massaghju, fammi, mì, par piacere. Veni à magnà. C'era digià piena di pulenta da magnà di novu. Sò chì chì t'hà cunnisciutu? È ti prontu? Allez! È ti piglia ti casca! Allez! Bon, brava, allez, allez, mettiti à cinque. Ah, j'ai mal au ventre. Eh ben, tu as plus chaud, madame, comment il dit, c'était Maria, induve hè? Chì fai? Allora, cumu sì? Oh, cusì bellu stu magazinu, ah, vedi? Magnificu, eh? Oh, sì, bè. Chì ti và, cumu stà? A pizzetta, a pizza di, a pizza, cumu, ùn capiscu nudda, capiscu. Nò, bon. Vedi, Maria, bellu, da Roma. Bravu tippu. Poi parla sempre corsu, sempre. Allora Maria, à prestu, eh, figlioli. Ciao, à prestu. M'hà fattu piacè di vedeti, eh. M'hà fattu piacè, allez. Allez. Allez, 1,60. Allez. Eccu, dai, forza. U caccarellu l'aghju chjamatu anus horribilis, eh? L'anus horribilis, pare un tavanu in u culu, figliuletti mei, eh? Hè cusì, eh? Eccu. À vedeci à voi tutti, teniti forti, eh?